चंगू मंगू ने भी जीना हराम कर दिया। किसी की मूली पाड़ के भाग जा, किसी के झाड़ तोड़ के भाग जा, किसी के बेर तोड़ ले। इन्होंने भी हमारा खोपरा बिल्कुल खाली कर दिया, खाली। आ जान दे आज। मजे नू दीखे, पूरी आग बाल दी दीखे, बिटोड़े बिटोड़े सारे जला रखे दीखे बापू के दिमाग में। यार, इन्हें सी डांट सी। चल, के उठेंगे वैसे भी। हाँ? बापू, भूख लग री, तड़के ते कुछ नी खाया, पेट में चूहे से कूद रे। आगे तम नालायको। आ तो गए हैं हम। और भी आवेंगे। किस किस का नुकसान करके आए हो? किसू का भी नहीं। अच्छा, वो जिसकी तमने मूली पाड़ी, वो भी आया था। तमी तो कह रहे थे, खाण पीणे की चीज में किसी का नुकसान नहीं होता। हमने मूली पाड़ी, वाह, बजा के। हाँ, बजा के पटनी थी। अर नू अर सीटी बजा तो सर, वो बज गई। पेडे पाड़े। बज गई। बजा के। हाँ। और उसे मछली नहीं पकड़न दी। उसकी मछली ने हमारी आवाज नी सुनी, अर नी हम तो वहां भी पाड़ देते। हाँ। बजा के। और हम तो तेरे आदर्श पे ही चल रहे हैं बापू। तमने ही तो कहा था, नू को खाण पीण में किसू का टोटा नहीं आता, उसका क्या टोटा आ गया? उल्टी सीधी बात कही होगी जरूर म्हारे बारे में, 200 परसेंट। वो उसके पता लगे ना बापू, तो पूरे गांव में चर्चे हो जाएंगे। बताइए, मछली ने के कर रखा उसकी गैल, उनके मुंह में पकड़ के नू बांस में बांध रहा था वहां। मछली का दांत तोड़न लग रहा था, और हमने तो उस पर दया करके, क्यों तोड़ रहा भाई, हमने तो नू ही कहा था। बस फिर वो ऊपर नीचे हो गया हमारे पे, हमने के कुछ कहा उसे? अरे नू तो मैं जाणू तम्हें, नू तो मैं उन्हें कह दिया, मगर मेरे चंगू मंगू ऐसे ना हैं। अरे बापू। मेरे चंगू मंगू तो बहुत सूधे बाळक हैं। ठीक है। जलेबी की ढाळा सीधा हूँ मैं, माँ मरती हुई भी बता गी थी हमें। अच्छा। हाँ, नू को मेरे चंगू मंगू जलेबी की ढाळा सीधे। अरे मेरे चंगू मंगू। अरे बापू सुन, अगर जो इब का म्हारा कोई उल्हाणा लेके आवे। अच्छा। हमें एक बार भनक भनक सी दे दिए बस। तम के करोगे? हम ही करेंगे जो करेंगे। सुन भाई मंगू। हाँ भाई चंगू। बापू है के सीधा। अरे बिल्कुल सीधा है, पर एक बात सुन ले बा बापू और बा चंगू, मूली वाले की तो मूली नी छोड़नी, बगीचा हाँ देखा हमने रस्ते में, और गंडे वाले का गंडा नी छोड़ना, और मछली अगर एक भी बाहर लिकड़ी, बस फिर तो देख लिए चंगू मंगू का वो। और जो वो आ गया इब के, और बस उसका तो सटलबट बैठाणा हमें। के बैठाणा? सटलबट। सटलबट ना होता बेवकूफ, सेटलमेंट। सेटल, अरे वही तो समझ गया। हाँ। और बा वही बैठावेंगे हम, जुकर भी बैठेगा, कुर्सी पे बैठो या मेज पे बैठो। ठीक है। ठीक है। भाई मेरे बाळको, एक बात मेरी सुन लो। सुना। एक काम करो, इब कुछ खाणे पीणे को बना लो। हम बनाएंगे बापू तेरे होते? मतलब? वाह बाबू, ठीक। बस। तेरे तो हम कहाँ चूल्हा चढ़ाओगे? जब म्हारी माँ मर गी थी, जब के कहा था तुझे? नू कहा था, चंगू मंगू हथेली में राखिए। कहाँ है वा हथेली? और खाणे को हमें ही बनाणा, हमें ही पोणा? और बापू नू हो रहे के, इबी तो हम छोटे से ही हैं। सही तो कह रहा, मैं डबको ना खावे। हाँ, मैं डबको ना खावे। छोटे से। बताओ, छोटे रह रहे के ये। और शीशी कहाँ है मेरे दूध की? ले बा, हम ही बनावांगे रोटी। थारी माँ कह के मरी थी, क्योंकि तम तो बालक हो ना याणे याणे से। कहीं बिल्ली के बच्चों की गैल खेल लो, कहीं कुतिया के पिल्लू की गैल खेल लो, कहीं मूसे के भट में बड़ के उनके बच्चों की गैल खेल लो। ठीक है ना? बा हम ही बनावेंगे, हम ही बड़ेंगे चूल्हे में।